Orana, e mataora nei au ia koutou te tomo mai ki roto i tā Māmā Mata reo Māori. Te tuatua, speaking. Ko ai te tuatua ra? Who is speaking or talking? Ko ai te ka tatau? Who will read? Ka kite koe i te tuatua Māori? Can you speak Māori? Te mārama nei koe? Do you understand? Te rongo nei koe i tāku tuatua? Can you hear what I am saying? Ko Mata te tuatua ra. Mata is talking, speaking. Ko koe te ka tatau. You will read. Āe, ka kite au i te tuatua Māori. Yes, I can speak Māori. Kāre au e mārama ana. I do not understand. Āe, te rongo nei au i a koe. Yes, I can hear you.